Komino. Okol dun no na? Okol dun no? No okol dun? Ngo gísakubong, ngo gísakuna moldo. Ngo okol dun no? Ngo sé okai sé dung. Rongya sé. Ngo Rongya lo. Guwahati. Rongya. Okolo, okol dun no? Okolo, okolo, okoloi do san kinmang no. No na, kobor koi bila adang man no, dém péna. Mobile lé aima, bikal. Okol no, no na, supak lukuto. Muincho Pasighat side lo. Ngo gíyé na nok dopé. Kapila? Langkuk lon gíyé kuna nom. Okolo iram kalo simo éné no na. Ngo duma né oko. Ngo duma, ngo duma, ngo tani sé pagol ka ngo. Dubo to péna okko hol kuru, kapila. Ngo pagol kabo, ngo pagol kabo, bidu ma ngo pagol kabo, ayo lo bidu ngo, ngo aru ukum sok gíangkuma ngo nom so. Ukum gíangkuma ko mamu ko dumo to péna. No, no, ma, no, ma gíkumabo na. Kumabo. Kapila? Okay. O karo run luk, lusukuto. Pasighat side so dung, okko émdang kinmang ngo. Okay. Agom tatkin tanmin, dolu tatkin tanmin na dula, agom gubala gítak tali ma. No kapil tali man, no gísakun, dém taga man, no kapil tatkin tan man na no, kar no, ségai ma posol no, réké gípak pana man no na. Mo abu kuru gai solu dan marbel kasi ulam yang gébut kang, gépa yang gépa. No ké bulu yang mulai ngo gísakun bimané no lukun no ko réké bim dor ké lu yang mulai no réké posol panaman bulu ngo. No ké, ko, no ké nan babu kamangané o. Hai. Ibu ana kuru gano ko, oké. Ngulo kaira amda luang noro. Ngo mungé okai ima amdang bora. No nan babu kamangané roko. Lu ana u berang kuru da kolo ngo maida gamdan ngo mungé aima amdang pila ahok gutar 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 bona. No aiyé Birbol, no aiyé dubola ong dé. Ngo okolo sin oko ing gímang ngo. Ngo kinka, ngo kindak no lu okol dui supak ngo kindak, ngo tok ngo gíyé yampo. Okol dun ngo? Ngo kinka. No Pasighat do kama no, no né ngo yayo. Ngo Guwahati hoké rok baru order ga é ngo. Okol dun ngo kuma. No kindang. No Guwahati do ngo ukum gíangkuma, ngo rok ingga gítar gítar no ging gorok gíyé ngo. Oko kapiké gutar gutar gano kung kangko. Gíkumabo ngo, gíkuma ngo, gíkuma ngo, gíkuma ngo. Ko dubola ko ngo pé kai ngo punyi ko. Ngo lagi ngo kok liré ngo dubolama ngo, atér ngo dubolama ngo. No do ko. Nok abu kuri dé, nok abu kuri dé son ngo gupang mulo abdal dia kabi émdakan. Ngo supak kin, ngo kangkano ngo duboyéku, ngo kangkano ngo gapu gé ku kumol duboyéku, sék lukun lumindan ngo dairé okai lo ligla lo ngo. Terus meeting ara sin lukun lumin bitai. No okra mara ké poso pona ngo kalané ngo gísakuma na, no okra mara ké no ngo kangkano mara ké bujai bujai la ké lutula hom dungan no ngo. No ho gísalang kom kara no. Ora ké gísarungku waman ngo supak ro ké. Gísarungku ora ké gépu poto ku ngo yé, okai nu yé ku mobile pamulo. Mobile pamulo no, ora ké no simé yé sé duitang ko no bomtugél no kapil ngo mérék ké mira ko yalla dun no na ai. Ngo pagol moro waman no supak. No ngo lubitang man. No ngo lubitang man. No ngo lubitang man ngo, no ngo lubitang man. Ha? Tin no ami ko kurutang na mobile aima. No, dokké okol dun luté ngo robé gíyé bong. Pasighat side do ngo dolu no tatto bo baru gaon bo do okai tani. Supak tatto, supak tatto. Tani kama upa. Ngo agér ikol gíta. Agér ikol gíta ko maré mun luto ngo yam pater gísayé. Ukum botak bo pé anna. Ungkumara. Oro gíyama ngo direct, direct gíyé, gíyé, gíyé ado gingka gíyé ngo. Siyum puisa ai gupé ngo baru. Ukum pulang ko annyi kuru ayo dubu kumulai dagu. Ngo ukum to sin ngo gíangkuma, dubokuma, am dubo mala ngo dubokuma. Dubokuma aro ko mamom dubo tom to. Ngo mamom lagima, ngo mamom lupo sumra kama ma. Ngo na ukar ma gílangkan ngo baru lukuto. Talima ngo lo no, no ngo lo bé ka, no ukum to duboma bo, tatkin tan talima bo ngo ka tatkun. No ro ko lukun no mina no ro ko ngo gísa, gísa ko tak mala to no kapil ro ko no, gísa to ko ngél no, ka lo ro ko no ngo mikpan tulan ngél awa ni ma paké, no suba do ina ma pa man na o na ai. Kama no ma paké gílangkan baru dém lukuto. Ma parang bé no, no. No na, acu ma palam to mané, aku kulir no ma paklama, tulan ngél kapa no dam bé ikan bar. Ma paklama nolu dolung rang tension no ya mapaksanam pija. Ira, okko érang no, érang double dun no mo. Ngomin double dun né. Nolu érang, nolu Korea érang kri oko ma nuran. Aiyé, no turra dulang au kli dam lata ko ngo, zindegi so ngo dumabong ngo. Ngo no lata ko, no lata ko, no lata ko, ngo turra duma ngo, dadan lo bisu ngo. Ngo mangkolo, mangkolo, ngo mitu, apin domap gítaku ngo, 6 din, 7 din gíyé ngo, apin domap gíta, gídung ngo. Apin do kob lagi aro, ko kédung ma panam dun. Ngo mobile nan pa malam in phone mam dun. Ngo mittub guka abo ngo, aro ngo pagol pakka ngo, mané mittub té okkoin katokuma mané dé. Sabek dan. Pasighat no okolo, aro né mitten aiyo, né lusukuto Pasighat dé né okolo naro bé. Pasighat side dé, ngo amin Pasighat anda na kintu amin nang kinmang, ngo ka tadgé kula yampo mang ro luyéku, hom bidu go mantar deng mané. Yampo ro néngku lagimang ngo, gísa ngo yampo parile no. Okolo no luyé pun ngo mané. Réméng no luto, okolo ngo nom gíríksukol gíyéku kangkana opa sék luyén ngo roké kai ngo. Bulu ngo 7 din.